Tini tamni bagwi lama kasumani kwlai kha, abo kisa sai khna ridi. Oke, miya jaga, miya Halali bazaro je Tiprasa rok, wahan phalnai rok, je hanang pinang khaijagwi, je bebsa khaijaknai rok, lupre sapre khe bujak bai kha, Sukram Das datam kwlai o bansa, Lestik bazaro, kaisa bo buri lep khaiwi, tewaisa chini Tiprasa ni buro no borok, bongni wanjwi rok, chini Tiprasa ni buro hamla khai. Tai? Tai hingkhe miya o je chini bebsa khainai rok jara baksa ni 10,000 rang kama kha, mobile kama kha, wahan phanai rok, tok phanai rok, bwrwi cherai joto miya bui chi ranchi to khai berai rikha chini Tiprasa rok no. Hingkhe chung obono kok kachana muchung je nongni media rok no. Chung je Tiprasa mutui khai mangda khaijak tong sinani, chini bagwi kebo phainai kwrwi khe da. Nongni media no thani chung kok kachamu, kacharu ta. Bania rok miya busurok borok loss wngkha. Chini je wahan khola o khe prai nini 8-9 lakh taka loskhan thangna. Tai chini Tiprasa ADC bazar hinwi yang sorok bazar o Tiprasa dugan ni rok bujak bai tao borok nogo puisa kwrwi borok joto hospital o mang phaimanliya borok tao nogo miya nongni media rok no bo chung trangwi phunuk naikha. Abo hai khe choli tong ta miya o. O baniya rok teisa rang kiphilwi da mano bongni o? Abo to nongni media rokni madhyome chung sarung nainai, chung kok twi khai mada mano abo chung saimiya, tam khaina tao chung naio, chung tabo bazar committee no bo chung nihino, tai SDM sir bo phaina nangnai oro, aya khe chung ni lama no chung yakhar maya. Oboni bade norok tei tom nai? Chung to chini je agi chuno poila hanai bo somoio se ekta gotha nangmani chini in jaga no in Nagpur o no chuno aphuru bazar committee rok sabo Tiprasa rok bazar phekhe kichu wngya hinoi. Tai Punu Rai miya bo je hothat khe Robibar dino 9ta ni simi gotha nangkhe chini Tiprasa muya mikhon phalai kaisa bo Halali bazar phaimani ya baksa bo mai masa diya baksa nogo mairum si kwrwi hingkhe ba tam masa nai ba. Aswkno, aswkno ani kok. Hambai.